No upādā dhammo no upādā dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no upādā, no upādā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ no upādā khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa, phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Paṭiccasadisaṃ. Aññamaññapaccayena paccayo. Paṭiccasadisaṃ. Nissayapaccayena paccayo. Paccayavāre nissayasadisaṃ. Upādā dhammo no upādā dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo. Cakkhusampadaṃ, kāyasampadaṃ, vaṇṇasampadaṃ, saddasampadaṃ, gandhasampadaṃ, rasasampadaṃ, bhojanaṃ upanissāya dānaṃ deti, saṅghaṃ bhindati. Cakkhusampadā, kāyasampadā, vaṇṇasampadā, saddasampadā, gandhasampadā, rasasampadā, bhojanaṃ saddhāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. No upādā dhammo no upādā dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ jappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ patthanaṃ, kāyikaṃ sukhaṃ, kāyikaṃ dukkhaṃ, utuṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti, saṅghaṃ bhindati. Saddhā senāsanaṃ saddhāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Upādā dhammo no upādā dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ vatthuṃ aniccato, domanassaṃ uppajjati, dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa. Vatthupurejātaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ, vatthu no upādā khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. No upādā dhammo no upādā dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ. Phoṭṭhabbe aniccato, domanassaṃ uppajjati, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Upādā ca no upādā ca dhammā no upādā dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanañca vatthu ca no upādā khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. No upādā dhammo no upādā dhammassa Pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā noupādā khandhā purejātassa imassa noupādā kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Mūlaṃ pucchitabbaṃ. Pacchājātā noupādā khandhā purejātassa imassa upādā kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Mūlaṃ pucchitabbaṃ. Pacchājātā noupādā khandhā purejātassa imassa upādā kāyassa ca noupādā kāyassa ca pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayena paccayo ekaṃ. Noupādā dhammo noupādā dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākkhaṇikā. Sahajātā noupādā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ noupādā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākkhaṇikā noupādā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ noupādā ca kaṭattārūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Noupādā dhammo upādā dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākkhaṇikā. Sahajātā noupādā cetanā upādā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākkhaṇikā noupādā cetanā upādā kaṭattārūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Noupādā dhammo upādā ca noupādā ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākkhaṇikā. Sahajātā noupādā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ upādā ca noupādā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākkhaṇikā noupādā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ upādā ca noupādā ca kaṭattārūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Noupādā dhammo noupādā dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko noupādā eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe tīṇi. Upādā dhammo upādā dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa upādā kāyassa āhārapaccayena paccayo. Mūlaṃ pucchitabbaṃ. Kabaḷīkāro āhāro imassa noupādā kāyassa āhārapaccayena paccayo. Mūlaṃ pucchitabbaṃ. Kabaḷīkāro āhāro imassa upādā kāyassa ca noupādā kāyassa ca āhārapaccayena paccayo. Noupādā dhammo noupādā dhammassa āhārapaccayena paccayo. Noupādā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ noupādā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe noupādā mūlake tīṇi. Paṭisandhikkhaṇe tīṇipi kātabbā. Upādā dhammo upādā dhammassa indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ upādā kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Mūlaṃ kātabbaṃ. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa rūpajīvitindriyaṃ no upādā kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Mūlaṃ kātabbaṃ. Rūpajīvitindriyaṃ upādā ca no upādā ca kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. No upādā dhammo no upādā dhammassa indriyapaccayena paccayo, tīṇi, paṭisandhikkhaṇe. Upādā ca no upādā ca dhammā no upādā dhammassa indriyapaccayena paccayo, cakkhundriyañca cakkhuviññāṇañca cakkhuviññāṇasahagatānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo, indriyañca. No upādā dhammo no upādā dhammassa jhānapaccayena paccayo, tīṇi, maggapaccayena paccayo, tīṇi, paṭisandhikkhaṇe, sampayuttapaccayena paccayo. Ekaṃ. Upādā dhammo no upādā dhammassa vippayuttapaccayena paccayo, sahajātaṃ, purejātaṃ. Sahajātaṃ paṭisandhikkhaṇe vatthu no upādā khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ vatthu no upādā khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. No upādā dhammo no upādā dhammassa vippayuttapaccayena paccayo, sahajātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātā no upādā khandhā no upādā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe no upādā khandhā no upādā kaṭattārūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā no upādā khandhā purejātassa imassa no upādā kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. No upādā dhammo upādā dhammassa vippayuttapaccayena paccayo, sahajātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātā no upādā khandhā upādā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe, pacchājātā no upādā khandhā purejātassa imassa upādā kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. No upādā dhammo upādā dhammassa ca no upādā dhammassa ca vippayuttapaccayena paccayo, sahajātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātā no upādā khandhā upādā ca no upādā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe, pacchājātā no upādā khandhā purejātassa imassa upādā ca kāyassa no upādā kāyassa ca vippayuttapaccayena paccayo. Upādā dhammo upādā dhammassa atthipaccayena paccayo, āhāraṃ, indriyaṃ. Kabaḷīkāro āhāro imassa upādā kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ upādā kaṭattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādā dhammo no upādā dhammassa atthipaccayena paccayo, sahajātaṃ, purejātaṃ, āhāraṃ, indriyaṃ. Sahajātaṃ paṭisandhikkhaṇe vatthu no upādā khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ aniccato saṃkhittaṃ, purejātasadisaṃ ninnānākaraṇaṃ. Kabaḷīkāro āhāro imassa no upādā kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ no upādā kaṭattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādā dhammo upādā dhammassa ca no upādā dhammassa ca atthipaccayena paccayo, āhāraṃ, indriyaṃ. Kabaḷīkāro āhāro imassa upādā kāyassa ca no upādā kāyassa ca atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ upādā ya upādā ca no upādā ca kaṭattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. No upādā dhammo no upādā dhammassa atthipaccayena paccayo, sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajāto no upādā eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ no upādā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā, paṭisandhikkhaṇe, ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. yāva āyā adāya sattā purejātaṃ phoṭṭhabbe aniccato domanassaṃ uppajjati. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no upādā khandhā purejātassa imassa no upādā kāyassa atthipaccayena paccayo. No upādā dhammo upādā dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātā no upādā khandhā upādā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe pacchājātā no upādā khandhā purejātassa imassa upādā kāyassa atthipaccayena paccayo. No upādā dhammo upādā ca no upādā ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajāto no upādā eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ upādā ca no upādā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe. Pacchājātā no upādā khandhā purejātassa imassa upādā kāyassa ca no upādā kāyassa ca atthipaccayena paccayo. Upādā ca no upādā ca dhammā upādā dhammassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ, āhāraṃ, indriyaṃ. Pacchājātā no upādā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa upādā kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no upādā khandhā ca rūpajīvitindriyañca upādā kaṭattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādā Upādā ca no upādā ca dhammā no upādā dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ, āhāraṃ, indriyaṃ. Sahajāto cakkhuviññāṇasahagato eko khandho ca cakkhāyatanañca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā. No upādā eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe no upādā eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā. Purejātaṃ phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanañca vatthu ca no upādā khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no upādā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa no upādā kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no upādā khandhā ca rūpajīvitindriyañca no upādā kaṭattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādā ca no upādā ca dhammā upādā dhammassa ca no upādā dhammassa ca atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ, āhāraṃ, indriyaṃ. Pacchājātā no upādā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa Dve khandhe. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Mahābhūte paṭicca kaṭattārūpaṃ upādārūpaṃ. Upādinnaṃ dhammaṃ paṭicca anupādinno dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinne khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinnaṃ dhammaṃ paṭicca upādinno ca anupādinno ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Upādinnaṃ dhammaṃ, paṭisāvataṃ, yo, paññasīlassa muttaliṃ, sarūpaṃ, vinassāya, sampappuṭṭhaṃ. เปลี่ยนหายแล้ว